Papa deng Mama lei bagitu. Ndak ja perhatikan pa Senja. Sibuk kerja trus. Nah, tau Mama deng Papa bagini for Senja. Bukan for sapa, supaya Senja itu hidup mewah. Senja mangarti, Ma. Senja so besar. Cuma Mama le harus mangarti pa Senja. Senja lelah. Setiap kali ka gereja, orang salalu batanya, "Mana Mama? Mana Papa?" Oh, iyo? Iyo. Gaga kang? Iya no, gaga. Mau ke mana dang ini? Ndak lama, Tante, mau deng teman-teman OMK. Oh, iya dang. Ya, ini mau mengingatkan atau mau basinggung pa kita karena sudah masuk gereja? Ngana le kwa so talalu sibuk. Kita so dapa inga, kita mo hubungi pa Pedro. Ah, to? Itu no. Ah, dengan ini le. Kita mo tanya. Kan OMK le kan, ni Senja to, rupa murung-murung, mungkin ada masalah to. Ngana inga dulu ngana da user pa torang. Kita da hamil besar pa Senja. Setelah ngoni kaluar dari sini, kasiang, kong bagimana? Mana dorang da lia pa ngana? Sampe ngana datang mengeluh pa kita, akhirnya torang rintis torang pe usaha ini sama-sama. Kita pe pertanyaan, tempo apa kita suru user pa dia? Bos bilang kwa, tu lalu so mo pake ni tampat. Jadi torang so suru dia kaluar. Kalo dalam pembicaraan deng dia, kita lihat sebenarnya intinya dia masih punya semangat seperti yang dulu. Koordinasi bidang dua torang mo sampaikan ke kelompok-kelompok yang ada di paroki ini untuk torang bantu sama-sama, karena ini kan torang pe hari raya sama-sama, ya to. Oke. Kini semua kita dapatkan, jawaban dari setiap doa di tengah himpitan dan derita. Pekerjaan dan karir, kebahagiaan pribadi, keluarga. Kita pun lupa akan Dia, Sang Pemberi Hidup. Ampuni kami, Bapa. Ampuni kami, Yesus. Kami turut menyalibkan Engkau. Kami lupa bersyukur atas segala kebaikan-Mu.